ठीक है साहब, जैसा आप अभी देखता आई रिया वीडियो, मालवा थिएटर को एक और वीडियो प्रस्तुत है, चश्मिश बहू। देखो साहब, घणो आनंद आएगो। चश्मिश बहू, हमारा निर्देशक है आदरणीय मनोहर दुबे जी, और यो लिख्यो है हेमलता शर्मा जी ने, और इनमें भूमिका ना निभाई है अनिल व्यास जी, जयश्री व्यास जी, शांता नायक जी, अजय जोशी जी, हेमलता शर्मा जी और मैं और संध्या मंडलोई। तो साहब, देखो मालवा थिएटर को नाटक चश्मिश बहू। अरे गुड्डी, दिन भर कई ना मोबाइल का डब्बा में चाल्या करया करे। अरे, कल थारो माथो दुखी रह्यो थो, कल तू डॉक्टर के बताने गई थी नी, तेरे को चश्मा लगी जाएगो थारे। अरे मम्मी, चश्मो लगी जाएगो तो कई हुओ? चश्मो तो बुद्धिमान लोगों के ज लगे है। तमने कदी उल्लू के चश्मे पहरे हुए देख्यो कई? बहस मत कर छोरी, चश्मा वाली छोरी के कोई पसंद करे? अरे, उको ब्याव भी नी होए, ने लोगुन उके चश्मिश कई के चिढ़ाए। देख रे, तू छोटो भाई है नी, तो छोटो बनी के रे, ज्यादा कुतुर पाच मत कर, हो? हाँ। अरे, पाछा चालू हुई गया तम दोई? अरे, अड़ोसी पड़ोसी सुनेगा तो कई बोलेगा? ले छोरा, तू जा, गुड्डी की रिपोर्ट लेके आ। हे भगवान। गुड्डी की माई, गुड्डी की माई, कहाँ हो तम? जल्दी आओ, बहुत जरूरी बात करनी है तुमसे। अरे, इतना क्यों घबराई रहे हो भाभी? रात के 8 बजे कोई संदेश आने वालो है टीवी पे कई? गुड्डी की बात चल रही है, उन्हें छोरा का माँ बाप आई रिया गुड्डी के देखने। अभी फोन आयो उनको। हैं? छोरा वाला आई रिया? जाऊं फिर, तैयार हुई ने आऊं। लो, आई भी गया। आओ साहब, आओ, राम राम। नमस्कार साहब, हमारे खबर मिली थी कि तमारी छोरी ब्याव लायक है। वैसे तो हमारी कोई मांग नहीं है, बस छोरी प्रेम भाव वाली होनी चाहिए, अपनो घर बार संभाल ले। पण हाँ, एक छोटी सी बात है, उके नजर को चश्मो नी होनो चाहिए। कई है कि चश्मिश बहू अच्छी नी लागे। नी साहब, म्हारी छोरी के चश्मो वश्मो नी लगे। अरे, गुड्डी की रिपोर्ट आई गई है। डॉक्टर ने उका वास्ते यो नजर को चश्मो दियो है। अच्छा साहब, माफ करजो, अब मैं चलूं। हे भगवान, यो कई हुई गयो? म्हारी इनी चश्मिश छोरी से कौन ब्याव करेगो? म्हारी छोरी इतनी सुंदर, इतनी पढ़ी लिखी। हे भगवान, तू कई न कई कृपा दृष्टि, दया दृष्टि रख कि म्हारी छोरी को ब्याव अच्छी जगह हुई जाए भगवान। रुको काका जी, म्हारी बात सुनो, म्हारे माफ करजो, पण चश्मा तो तमने भी पेरी रख्यो है नी, तो चश्मा वाली बहू हुई तो कई हुई गयो, कई खराबी हुई गई उनी में? अरे, बहू तो ऐसी होनी चाहिए जो आखा घर के बांधी ने रखे है, बिना चश्मा वाली होए ने आखो घर बिखेरी दे तो कई काम की? बताओ म्हारे तम। म्हारे माफ कर दे बेटी, म्हारी आंख खुली गई, तू सही की री है। बेईजी साहब, बात पक्की, हमारे चश्मिश छोरी पसंद है। ओ मेरी चश्मिश बहनिया बनेगी दुल्हनिया। तो देखा आपने, कैसे लड़के के पिताजी का मन बदल गया। तो आपसे भी निवेदन है कि केवल चश्मे के कारण किसी को रिजेक्ट न करें, उसके गुणों को भी देखें, ताकि उसका मनोबल बना रहे। धन्यवाद।